Wali Kota Banjarmasin didampingi Kepala Dinas Sosial Banjarmasin meninjau warga korban kebakaran di Kelurahan Alalak Utara, RT 11 Banjarmasin Utara, baisukan Rabu 8 Juli 2020. Dalam kesempatan ini, pemerintah kota jua menyerahkan bantuan kepada korban kebakaran. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto meninjau warga korban kebakaran di Kelurahan Alalak Utara, RT 11 Banjarmasin Utara, besokan Rabu 8 Juli 2020. Dalam kesempatan ini, pemerintah kota jua menyerahkan bantuan kepada korban kebakaran. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahkan, dalam kondisi pandemi virus corona ini, maka kebersamaan untuk saling membantu sangatlah dibutuhkan untuk menolong bubuhan warga nang terkena musibah kebakaran. Politisi PKS ini pun meminta warga Banjarmasin untuk selalu waspada wan berhati-hati terhadap nang berpotensi menimbulkan musibah kebakaran, yaitu aliran instalasi listrik wan dapur. Mengucapkan turut prihatin juga atas kejadian kebakaran yang ada di Alalak Utara ini, karena baru kemarin juga terjadi kebakaran yang kita menyerahkan di Keramat 4, dan ternyata tadi malam kejadian lagi di Alalak Utara. Nah, kami berharap masyarakat juga tetap hati-hati di rumah, apakah jaringan listrik, konslet, hubungan pendek, ataupun juga di dapur, supaya jangan sampai kejadian musibah kebakaran seperti ini lagi. Apalagi pada kesempatan ini juga saya turut mengucapkan bela sungkawa atas wafatnya salah seorang anggota pemadam kebakaran, Fahriza, yang melaksanakan tugas tadi malam dan ternyata merenggut jiwa yang bersangkutan. Selain menyerahkan bantuan dari pemerintah kota Banjarmasin, Ibnu Sina jua menyerahkan bantuan pribadi yang diharapkan dapat bermanfaat bagi bubuhan korban kebakaran.